Ia. Jomur. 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 Odi mo? O, odi mo? Iu jomur, iu jomur. Jup kukula mauni. Minam prominame. Jomur wa. Ana nen koldi? Kulio, kulio. Aidi ben o. Too. Okay. Tawe ia? Uma na jula ius. Kio men, men roro ko bulela. Bulela rai nar men. Takuia, ia ko. Okay. Nang kanvas me jakin de dong io. Straight kijakan? Straight kijakan. Katanga buru kok. Abis itu so juga, katanya juga. Okay. Abi lagi sedikit. Abi, abi. Ketar, ketar. Ia. Okay. Dari? Aku suda kan? Io, pa io ngkus ko ngkilel di wijahn to to. Ngko ngkus ko legen. Ngkilel di wijahn to to. Suda io ko ta ta. Mana itu pas na wima ma wijahn tang tang. Ioga. Ioga. Apa iang? Neka. Wat dat dor. Ia, op. Wat dat dor injau te won. Injau, eh? Okay. Oh, everywhere. Men tar, ia. Everywhere. Aku bahasa everywhere. Ia. Abi, abi, abi. Joba iang ko, apa iang ko? Iang abi order ko, tar. Oh, tar, apa iang? Tar. Tar. Okay. Welang, welang, welang. Loro? Ia, ko to ni kile. To ni kile. Ikili raia kan, men. Joba, me ilim ni bindira, toto jo, ilim ni bindira. Ikili raia kan, ilim ni bindira. Kalau ko kuskus torin dira kolin io. Ia, jadi sekutu. Abi we ido abena. Ieno ia, ia, i kolga joro. Inen mon koto lai mon koto. Ia. Bobo de ko rabo, eh? Je ke mila ko rabo, eh? Iuno. Iuno de radi karo dara buduko. Io, ne, io. Apa ko mun kilia takan Kan ji wega gani, mun ja iela gala je waga iela. Iela, iela. Ia, koidi. Ko mama pwe. Ala. Mama wori wori ren na ba kapai tantu. Ko. Wori wori tari. Ko wan wiji puk. Ma pain japahla, japahla ro tari mama ro ro. O ren pio. Tari mako koro poki de paras men. Ara wo sakla. Tari pio jiwa dong ia ma. Men me tu ni kina iro. Ok pon pe. Di jara dagi woro pa mo kinda. Wolan ki tumunuk. Adu tumunuk ia ma. Wala wa, kimi ione. Abi. Pano wal bakus pole ta? Ini mau paiar mai konen ko. Nanda tar. Iuna tar. Mas mas lem no kai. Kali piaia ko. Wani tawe ro kan. Kali piaia kali as. Mierda, me acuerdo de eso, ¿no? Al de Villalba. Se llama Mierda, al de Villalba. Mira, anda. Oh, ya voy, voy, ya voy, voy. No, voy, voy. Voy, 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 ya está, voy. A ver. ¿Qué es eso? Ie. Anam juga mai batu. Mera, mera, awan na seri ia bosi. Ene mesang ni. Ene saidi ma bosi ora awa ene. Ene uni nda. Masa ko do ma tu bani ma mera. Ni ma bulan kita bos ba ko lo wa. Ia do wa. Ini awan ni ma mo ko do ni. Ko do ni buli ni. Ni. Tarwi ba. Ko do ni. Kaian. Nuna ena. Takara na mama. Ni wede nuna singeli ilo mi iede ngana. Iede nuna na nuna. Wasa pil pang kohla. Ke pang kida waro. Ke pang kiong o lapile piloa koaros en kohdo ikinen wasa. Kona ke kira waro piloa mihmi o. Tan ura nan katin waro. Kareda poro mihmi ko. Pil koaros en kohdo nek tan waro. Nek tan. Anjoau koaros pang kohla kohdo ko kijang kok. Senda kok. Kok kime wia tan. Tuko pan penan. Na dio ma waro je. Je lao ko iang nan jed kohdo. Kijang. Are piloa kar lao nek. Anjoaun ke pan je aka ale penan. Kowe me je pang kijang me. Je pang kijang kida tu me. Koko. O je pang kijang kida, kida na boro. Lagu nu ia iong. Kida tu toko dia kida na boro. Are anjoaun je kohdo ale. Kohdo ale. Ia. Amet wesekan kan la, amet, dua dua. Suda japura nai. Ija juke. Ina du, ijo bin ma. O, ijo bin ma. Songa kakar, juke kakar wa. Juke kakar wa. Ojo. Kaji bar bin ma. Kasap. Kaji bar. Kaji bar. Son of a bitch. Ina. Jama, me wa wia i. Ina bo mo bi, eh? Isi? Yep, I don't know. Okay. Okay, ia. Na! Tahu. Kepanda iang. Kweli. Kweli. Ken nin ken ale wale, jobut mo manga ai, au jangan. Dor ma ikan, mo ngan yanga, i dor. Ken lau lau nar mai ko. Ken lau lau nar mai ko, le? Iyo. Ma na wal ko, le ko. Wala ko tak sija. Ayo. Am da ma bo ko nyama yala, ko ibo nyama yala, ko ele? Nyama yala, Maria. Puta, puta. Puta, puta. Puta, mami, mo, ko nyama yala. Yo, ko dare nar mai, mami, yo, wini nar mai. Kol, kol. Kaji bari wini ko bu dong mata ko nyama yo. Ala. Yo, no, no, yo. Yo, la barbarin kan ban. Ya, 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 ya. No, ya, Christian. Oh. Minda abi, tawa. Abi, tagi, man. Kak, ya. Yer. De kawan. Yer, de kawan. Ya. Yer, mau beli. Awa, abi. Viste. Kawan. Bisa. Kita mau bilang. Cimiti. Kawan. Kapang? Me, tar kan tar kui ki naro. Ko mo ta ko ken. Pen, pen naro. Pen naro. O bana ki dor dor. O bana ki dor dor. O bana ki dor. O bana ki dor. Ya, ya, ma. Ila bit, ila bit. Ibi bila. Iwa, harang aja deh. Kuju jinor, eh? Iya, iya, iya. Iya. Jadi, dah, udah. Hop. Kan kerja ini ambil kok. Ini apa jadi, kan? Wait. Ya. Iya, lah, lah. Toror kan tidak. Cuma menyang ngor kok kan. Walau kerja berapa, mas, sama kita orang makan. Mau contoh kata, contoh. Ya, ya, mau tu, mau dia. Bukan. Ya, kena cuma ngai kau ya, dah? Ya, minta punya. Wadah ukra ka orang kau lah. Ata? Kira men ba ta ko ya ma kin. Ya, ya, ma. Ya, wan barang orang nak wan beli dah. Inje wa pe? Inje. Inje. Udahn joh, joh. Udahn joh. Kira. Aka banda, kue me ban kela, di me ban golde. Siro. Ke kelang incheu, ke kak totok to incheu, kelang nan masamun. Men mai chen mokun mai, eh. Chuta chung. Ancheu wot, kit, chuta chu wot men mai, si ban chung, eh. Amen mai. Kelang cha. Kelang tre ban tamo. Ke bang kitin tamo, pera mo, ke tina. Ina ra di. Ke kelang. Onjo. Onjo sabu. Ya aku mana wui. Aku Kama Gladys ka kama Arbi? Joh, kama Arbi. Kama Arbi. Cho bo ni yor ma min pas wa ma kolik kolik min iba mai. Cha pa iya. Min kolik pas, eh? Ngana wa min pas yo re no sa kama. Eh? Nai min pas. Oh, ni min pas, oh. Pa mina ngo ba yang rikita ko bo ngo bi ra pun tai. Ya, jalan lah, yor. Pa nai bo min siti ba tan bo ju. Iya min kolik pas. Nai ma chong pe nang ne. Akan ma cholong nang ma ki ye ba ya ne. Oh, nang cholong. Nai bo chang. Kai si. A chiri no ai ba chu ko. Wale no ai. Ara ko no, eh. Ngo mo kelang ane ko. Ngo la ro ro na ta ko ba. Ngo ka kio je ngo ba. Sa la ba ka ta kote wa ma ke yo mo. Minda. Ngo bo ngo bo ya to. Ai nda nda ngo ke. Kote free. Ngo ba la. Dari laro to ko ngo. Min no kuma, ni egi sin sambar ne. Ebu pun kap. Apa nang sambar nang sigi la kau mun. Sigi la kau. Tene lih, eh? Ohl, lih. Ohl, lih. E bo bo te. 男、女。これ男。下のは女。 Pwung, eh? Pwung, eh. Onna magi. Pan. Nga bwe jo ba bwal ni, eh, bwe ja. Ki ji jo. Ki kan mana di bwe jo ba bwal di. Oh, ngangi, ba bwal. Ba bwal di jo. Abbas dua abbas dua. Ni ba bwal. Ni ba bwal. Nen bwal, ko, ko nen bwal ma, o, rus ki toi. Rus ki. Ora. Ora. Sa, ora, ora, no. Ora, ora. Ora, ora, no. Benda muda. Okay. Ngaluk, taara ka ngaluk. Joh, me, taara, taara. Okay. Iyarluk, wandi iyarluk ini ama. Wandi iyarluk. Iyarluk. Dia mau ya sudah ada. Pak! Kari. Banyak. Yo, banyak. Awas. Kita, kita, Terima kasih Bang Bosi. Thank you. Sai. Mine. Vamos a matar. Atara. Sai. Pian jam. Tunggu, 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 ya betul. Ya, ya. Karena kapang ini oh, kapang pa iba mina ito. Ya. Atama ke kilangata. Eh? Atama ke kilangata. Ya. Cuba buat. Besar ni. Na dora kama ukutla ma papet. Olok sakala ula pen lali. Werka. Ayo nama bani bana. Oh, yo, ora de. Ora de. Ora de. Ya, ya, nama bani bana mai. Ora. Nama bani bana mai. Nama bani bana mai. Devi la se oye. Jibe na tawaro. Jibe na bani bana. Jude bi na ro jojo. Ya, yo, ya, mi, kau bang kilo. En buen lel ben yo le. Okay. Kau bang de. Yo también toren. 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 Tor. Kuen mo ya wi bang ta iya toren? Tor. Tor bang ta ya kenta wai ya. Bang ta ya kenta wai. Mo waroban. Bo ketiak. Ke mimi dua. Oho. Ake enta ke sia. Welcome. Mo jaudi woal. Joh, kaidehn men. Joh, jaudi woal. Weli. Men kue, pandel me at, kenta. Adu wal, wali. Aya ka indi la. Ayoro, wal po, nda. Yu. Wata ka wal po. Yoro, bang bang de ko, yu na. Okay. Wait. Wanda. Adu wa. Gila ya, wak. Okay. Gini. Walang si men. Ya, me berok. Men di dekat. Ya, me berok, ya. Come on. Kasar. Kamu apa buat kamu? Boleh. Kamu ada kamu habis. Jauh. Dok bila. Kamu harus kamu. Nawa. Jadi, dari zaman dulu. Kenaikan kok. Wadah ban ban. Oh, apa sih mau? Aku kejap. Aku. Ya ini. Siempre se le llegan. Oh, datang. Datang. Ben. Dan? Dan? Okay. Pinggir mana? Lagi pada. Kau lagi cuma juga di kamar. Yo nak buat pinggir ni nak datang. Alah. Wait. Buat pinggir ni nak datang. Ada dah kan buat je ni mai pinggir. Ya ro kau mai tu kan. Ayo ah. Pun baru kalau biar kau ni polis. Kaidehn en Moses. En Moses e ban kelebui. Ma en Robert a e ban kelebui. Orekin ekin, sole ban kasele yang emen. Are wasa ba na palinting eki. So, ipa. Alinting eki apal, eh. Dah pergi yo injau. Kau tu nang. Kau nang tu tahu. Cool, cool. Ya, ya, kawan tu tadi. Ya. Oh, okay. Ya, dulu. Yo dulu ni. Gitu. Jadi dulu. Dulu ono adi tu. Joey. Masih aja ngayar ngain kado ke? Ngomong kado mau antar kafe. Takon kanan. Center. Eh? Yunang center. Okay. Riau mimo. Yo, riau. Ke kilang riau. Iya. Jilu. Yo. Utan, katan wir, katan tetong keme. Ai, pai eu. Katan. O putek tipe. O puretala, ciong timo, o center me. Pola. Enda pe. Pola lole. Amo, puci puci, pola diki. Ari, tan ne ketok katan ya ta, ari, niak sinian lole. Jalo bang katang-katang la, ari, mia wakan. Itu ada. Radio Rosong. Radio Rosong. Yang jam apa? Emil. Emil. Ko wala uko. Wala ni mai uko. Paki jule u, umin buko jo jamo me. Kidron? Yai? Jamo tuak mon? Ngo jo, ngo ila men. Jamo tuak mon ni don den. Kid wala mo sen. Atama ke kilangata. Eh? Atama ke kilangata. Cuba bwana. Besar ni. Na dora kama udla ma bapet. Olok sakala ula me lali. Werka. Ayo nama bani bana. Oh, yo, ora de. Ora de. Ora de. Ya, ya, nama bani bana mai. Aga. Nama bani bana mai. Nama bani bana mai. Devi la sisi oye. Kibe na tawaro. Kibe na ei bani bana. Jude bi na ro jojo. Ya, yo, ya, mi lo. Ko bango kilo. En buen lel ben yo. Ko bango de. Ya, ta ben tore. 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 Kuen mo ya wi boko ta iye tore. Tore. Jar ba ta ya kenta wa ye. Ko ba ya ta ya kenta wa ye. Mo waro ban mo ketiak. Ke mi dua. Ake enta ke sia. Welcome. Mo sauti ol. Sio, kai ten men. Da. Men bue, panel meak kenta. Adu wal, wali. Aya ke di la la. Ayoro wan po da. Wata ka wan po. Yoro bang bang de ko yona. Okay. Wait. Wanda. Apo. Bila yawa. Okay. Gini. Wala si men. Ya, me bro. Men bini bro. Ya, sorry, sorry. Ya, ini ya, men bro. Ya. Come on. Ada ban ban. Siapa sih jatang? Oh, jatang. Jatang? Ben. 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 Okay. Alah. Wait. Kaitenan Moses. Maing Moses e ban klep wi. Maing Robert e ban klep wi. Ore kin, e kin sore ban kasele yang emene. Ari wasa ban apal inting eki. So, ipa. Inting eki apal. Kul kul. Ya, one, two, three. Ya. Oh, okay. Rule one. Wala mo tayo ini. Pero nengen de wen. Pero nengen de wen. Center. Ew na center. Okay. Riaw mimo. Io riaw. Kekilang riaw. Ia. Jiluw. Io. Ari, utan, katang wir, katang tetong keme. Ai, payek, ew. Kiata. O putek time. O pura tala, siung timo, o center me. O pula. Enda pe. Pula lolo. Amo, pusi pusi, pula diki. Ari, tan ne ketroka tang ya ta, ari, niak sini yang lolo. Jalo bang katang-katang la, ari mia wasan. Itu water. Brother. Radio Rosong. Abel bro. Rosong. Yang mau. Emil. Emil. Ongwala uko. Ongwala ni mai uko. Kwa kijine umimbu ko joja mo me. Kid. Kid Ron. Yai. Ya mo tuwa mo ne. Mo jowa. Mo ila me. Ya mo tuwa mo ne to nen. Kid wala mo sen. Captain Boulier, Captain Magaren, Captain Morgan. Captain Boulier, Tawiya. Tayo, tayo, Okay. Yeah. Kipa oro siong no chonla. Second poki asai wan peren, Aro David. En poki ta chaya we, pan kak paimao. Oh Maing Jamas, Kaun pen mehn lahng oh jampah. Ihr ma kapikda mehkan uruj. Audapen tua oh pah. Ihr ma manaman oh wahu. Min jong ren a we janjal mwohn koawoa, kamai son we yo we. Ma pil pekon to na roro we. Paka mai pil nimen waun ke koawoa, oh pardi jang koawoa en bilak koawoa. Pakpak ma ka pak jawas jang koawoa. Kita ki ma janjal per ngu ya we. Samai. Maing Jamas, koawoa ma lelepek oh loalloakoang arbis. Koawoa ma manaman. Koawoa ma jun kawit mehlel. Ko pu. Anahne mi buya ko uruj. Anahne kawit mehlel, oh kawit inen, jang koawoa kon je wo jeki, jeiloko, ma brung wiawi, mwurinan joki, tun ororo. Kamai anahne pein nim kampis, en kael jeilok koawoa, oh apwali mweo. Koawoa ma Kaun pen mehkan uruj, maram, eng, kamai pok iong koawoa, pein manamanen koawoa. En kiong jeilok koawoa eng mweo, oh maram mweo, oh ad mweo. Pero jang rai koawoa pe rai kan uruj, ko pen jeilok koawoa eng ju. Kiong arai malele, oh betul. En siapa ni mo yarus, mai Kaun, kong kamau Jesus Christ. En wel kulkuli arai nen rai jeilok. Jo mweidohng nijinjuat pasau. En mine, en buan kamai. Ko pil arai peneinei kan ma juju. Jeilok koawoa en kajilangi. Kamai inenen anahne peren, totoon koawoa. En minmine pen kamai uruj. Kamai inenen anahne mehlel. Jeilok koawoa en inen. Ko kayang mweo, kan mweo. Kamai anahne mehkan uruj. Akin mweo, ko yang mweo. Koawoa kan mweidohng rai. Koawoa kan mweidohng kamai. Kamai anahne, inenen kolen mehlel. Oh kamai kan mweidohng pein koawoa en apwali. Maing Jamas, kupwurelang oi dipan mene, ma juman wiliandi kamai uruj, son woi awe, toki shawa shen kawei, oh apwal mweo, ang jeilok koawoa. Pwa ma kital mwohn mehkan uruj, oh pil mwurin. Kupwure pakpak in ngoi dipan mene, ina tana mai Kaun kalahngan Jesus Christ, ma ngo wiliankidi kamai, oh pak, ioar me buak ngor lapaki, ina tong mona mai Kaun Jesus Christ. Kupwurela. Amen. Weta. Weta. Sek mai. Kaster. Sek mai. Kaster. Sek mai.